Ka lɛ mɔ bɔ anyɔ ɖɔ mɔ lɔ egbe basi azan 16tɔ e basi xwe ji sun o xwe 2026 mi tin te tɔn bɔ xojra yo ma e wa agba mi tɔn ji to afɔnu e lɛ, mi na ze ye do o to mɛ na mi. La Priorité wɔ wa kinkanbiɔ lɔ mɔ e kpo azan 26 bɔ mi na yi ze o togan yɔyɔ. Ɛ na wɛ e ka na nɔ na iya mi tɔn lɛ, na e na nɔ na hwɛndo lɛ to nuɖuɖu sin ali o ji. E ɖe Paul Hounkpè do fi ɖe kpodo Romuald Wadagni kpo bɔ ye hɛn o xa lɔ do alɔ mɛ mɔ bɔ e to kinkanbiɔ lɔ etɛ wɛ ye na yi do o nuɖuɖu o mɛ lɛ bɔ ye gan ɖu wɛ nu ɖagbe bɔ akwɛ na biɔ o to lɔ mɛ. Dynamisme Info wɔ wa mɔ din ɖɔ mɔ lɔ o nu e ye ɖɔ mɔ lɔ o yo de ma gbe ɖo kplɔ do kpɔ acɛkpikpa kpo lɛ ye na nɔ kpɔ lɔ, din lɔ e ɖɔ Agɔsu tro ta wɛ nyi e nɛ mɔ, wa mɔ lɔ e kan e nyi vɛvɛ etɔn do o wewe ji mɔ. O Kpakpato Média wɔ wɛ wa ɖe o nukɔntɔ BUS lɛ tɔn do fi ɖe mɔ bɔ wa ɖɔ mɔ lɔ o BUS lɔ din ɔ, e nɛ te do Glexwe mɔ, gbɛtɔ wɔbu wɔbu wu wɛ tɔn mɔ, gbɛtɔ na yi afatɔn donu atɔn wu wɛ tɔn bo wa yi gbe na e nyi o Romuald Wadagni kpo Talata kpo mɔ, bɔ e ɖe nukɔntɔ BUS lɛ tɔn do fi ɖe bɔ ye lɛ su to kpɛ xo na nu e jɔ enɛ bɔ a na mɔ Christian Yenusi kpodo Marcel Farage kpo, o xomɛ yetɔn hun trala to nu enɛ sin ali o ji bɔ ye to o kpɛ xo. Mɛ e lɛ din ye ma kpɛ na xo a mɔ, ɖo ye wa kinkanbiɔ ɖɔ o nukɔntɔ e nɔ kplɔn bɔlu o Guépards lɛ din ɔ, bli e ka blibu afitɛ gbɔn wɛ? Visa Info to ɖiɖɔ mɔ, e ɖɔ fitɛ wɛ Gernot e ka gbɔn to o din a, bo ɖe o yɛ etɔn do fi ɖe kpodo mɛ bɔ do ego kpo Moussa o Latoundji mɔ bɔ e nyi o Libération din e wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ o WARO lɔ din ɔ, nukɔn yi wɛ e te tawun to o Benɛ yigba ji mɔ, bo wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ o yo ɖe nyi o gbɛ Démocrates lɛ tɔn din ɔ, ye na ɖɔ xo do nyanɛ nyanɛ sin gbe mɛ abi ye na blibu bi sɔn o toxoɖiɖɔ sin ali o ji wɛ mɔ, bɔ a na mɔ ɖɔ mɔ lɔ o yo ɖe to nukɔn na o nyi o gbɛ e nyi WARO pro-Wadagni tɔn lɛ, ye mɛ kpokpo wa ɖa din lɔ ye to azɔn wa tawun na nukɔn yiyi o Wadagni tɔn bɔ e na ɖo tɔn ta to o e nyi o voɖiɖe o togan tɔn exe mɛ mɔ, bɔ o gbɛ e nyi CENA e nɔ nɔ nukɔn na o voɖiɖe xo din lɔ o wa ɖiɖɔ na Benɛ vi lɛ bi kpata lɔ ye ni ci gban wa dɔn ni kpo e ji ni ɖe. Ɛ wɛ o L'Informateur e wa kan vɛvɛ etɔn do o koklojonɔ ji to fi ɖe mɔ bɔ a na mɔ ɖɔ mɔ lɔ ye ɖe nukɔntɔ e nyi o gbɛ lɛ tɔn tɛnmɛ tɛnmɛ do fi ɖe. Fraternité wɛ to enɛ ɖɔ bɔ wa ɖɔ mɔ lɔ o ye wa to o nukɔn yi din bo to mɛ lɛ kple tawun to o Benɛ yigba lɔ bi kpakpata ji bɔ ye na mɔ tɛn do ze o Wadagni do o jan ji mɔ. Nu ɖokpo lɔ jan o Daabaaru lɔ su wa to o ɖiɖɔ to alɔnu alɔnu mɔ bɔ a na mɔ ɖɔ mɔ lɔ o La Cloche wɔ su din e wa yi nukɔn bo wa mɔ Eric Houndété bo wa ɖɔ Houndété din ɔ, o kan ɖe ji e te din lɔ, o kan lɔ na bla wɛ mɔ. E ɖe Houndété do fi ɖe bo wa kan e nyi fɛsinɔ etɔn do o wewe ji mɔ, bo wa sɔ ɖiɖɔ mɔ lɔ o gbɛ nyi ye mi awe ɖe jo na yi o nukɔn na o mi to o voɖiɖe mɛ ɖe ja din lɔ. E wa ɖɔ mɔ lɔ ɖe ye to ahoja na ŋu gbɔn lɔ ye to mimɔ ɖokpo ɖokpo mɔ, bɔ a na mɔ ɖɔ mɔ lɔ Matinal wɔ wɛ wa fɔn Matinal ma din bo wa ɖɔ e nyi agbohwɛn o ɖuɖeji tɔn lɔ ŋu wɛ to e nyi o to la lɛ ɖokpo ɖokpo cro kpo din e ko yi ye bla mɔ bɔ a na mɔ ɖɔ mɔ lɔ e to ɖiɖɔ BUS lɔ su kpakpa ye lɛ su ye to nukɔn yi, bɔ a na yi ɖɔ mɔ lɔ o voɖiɖe xo to Benɛ tomɛ din lɔ nyi axɔ xojlawema lɛ nyi o kpɔn wuyawe a na mɔ ɖokpo ɖokpo de mɛ bɔ a na sɔ mɔ mi kpɔn to o kan ji bɔ o vi jɛ na yi ɖɔ ni sɔ.